Awal. Oke, siap. Batas Kota Maros, batas Kota Makassar. Oke, GoPro, GoPro jalan. Oke, gas. Oke, gas. Halo, assalamualaikum. Jadi bagaimana ini, kasi masuk bengkel? Di Kota Maros ka sekarang ini. Tapi mau mengarah ke Pangkep tuh. Iya. Sekarang kubilang ini kan jam 5 berhenti survei orang, saya kasi masuk bengkel. Oh iya, oke, Bang. Nanti saya anu di bengkel tuh. Oke, oke. Oh. Iya, iya, oke, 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 iya, siap. Suruh nanti nomor rekeningnya bengkel. Pas, iya, deh, makasih. Iya. Tapi kamu mengarah ke Maros, ke Pangkep. Pak Risa. Nasuruh ka Ita ini kasi masuk bengkel, nanti kalau selesai nomor rekeningnya bengkel, mau na langsung natransferkan. Oh iya itu. Jadi biar mi di Makassar saja situ, di. Biar nih bilang takalan di Makassar saya. Oke, siap. Bilang mi ki kalau ditanya kayak mau antar Pak Reza. Oke, siap. Tapi nadengar kita tadi ini, di mana gini, lagi survei Maros. Biar kita tahu. Oke, Pak. Tanta. Bagus di tanta kalau lihat dari samping. Jamu kan dari suara sebentar di sana. Dicari itu. Ini suara apa? Dia pi, dia pi. Hah? Api dia. Kenapa tadi? Api dia. Iya. Lewat ki Kariango. Emosi na kau mau. Oh, kita sudahlah. Oke, wow. Kan kayak maju sultan di Kariango. Berkah ini. Kita pulang Makassar. Biasa na mulai mi dari apa? Di sini batas kota ya, to? Ini turun, weh, macet, macet di sini. Berkah, suruh kau pulang Makassar. Dari sini, dari anu, Bandara baru lah. Tanta, tanta, mati na tombol malas muncul. Kaca iya kan? Tahan, tahan, tahan. Asu, asu. Anjing. Sudahlah. Tahan, jelas semua. Lewat. Siku. Ini hotel transit ya? Ini tunggu sebentar. Cina iya, ke dalam. Tolo. Jangan. Masih dalam. Ini juga ada hotel ya. Permata. Ada di sini, kalau di sini. Bunga Permata. Tapi kalau mau aman di situ tadi. Ini juga aman, ya. Bagus parkirannya. Asu, asu. Lama. Lama. Kapan? Jangan, jangan, sundala. Oh, kan jadi. Jangan kau teman apakah? Tahan, sundala. Ih, mana tahan? Sudah minum lah kau. Bela nanti. Oh, aku milikmu. Tenang aja. Baik ni. Baik ni. Asu. Tolong. Oke, siap-siap akhir, Om. Akhir. Batas Kota Makassar, batas Kota Maros.